E ora, intanto bisogna cavarte dai servei tute ste idee antiche e sgnacartene in testa de nove. A te ghè da inparare tute le scoverte e le invension de l'omo che vignarà. Cusì te saresi pì vantajà. Ah, vantajà, certo! Se Dio me ne taca dir che la tera la xe tonda e pasa par nane! Xe tonda la tera? Ah, sì, sicuro! E te dirò de pì, la gira anca ela. Ma sarà tonda solo ca un dì? Ah, par via, la xe za tonda! L'omo se ne acorzarà solo ca tra du, tri centenari de ani, e capirà anca ca la tera no la xe ca un ninin del creà. Creà? Ah, no xe pì bon de vignarghene fora! Vanti che te finisi sarà cusì inbatonìo che caminarà a testa in zo. L'omo el ga senpre inparà da sti ani, no se pol studiar storia andando in drio culo. La xe za abastansa intrigà cusita. Te ghè rason. Giusto. Fa come che te voi, Anacleto, o aso a ti. Deso te ghè ti da insegnarghe, e da deso eo sarà el to garzon. E ora, giovinoto, deso te ghè da scoltarme mi. Sì, sior. Ben, tanto par scominsiare bisogna che te lesi tuti sti libri. Tuti sti chi? Sto chi, giovine, el xe un marelo de cultura. Se savese lezare. Cosa, cosa, cosa? E scometo che no te si gnanca bon de scrivare. No, sior. Beh, cosa sito bon de fare ora? Beh, ah, mi... Asa perdere, asa perdere! Scominseremo dal principio, da l'ABC. Par prima la A, po la B, fa un bel sercio e vien la C. Merlino, varda, so bon de scrivare! Oh, sì, sì, gnente mal, giovanoto. Sate de gaina, solo che sate de gaina, corajo! D, E, F e po la G. Xe tuto a man come a B. No, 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 cuco, un poco de servelo, fame na carità. Cosa pensito de inparare cusita? Anacleto? Gheto visto che sorte de angagno ca zola? No vojo aver gnente a che fare coi to pastroci futuristici, te lo sè. E quea che roba xea? Ah, sì, sicuro. Ecolo chi. Vuto dir che l'omo l'inparerà a zoeare? Se l'omo el fuse nato par zoeare, el saria nato co le ae. A te discori ti, e invese a te te sbagli, Anacleto. Stame drio un atimo. Eco che xe in via! Oh, no, no, no! L'omo zoearà de sicuro! Fa un toco de pionbo! E el gavaria funsionà se no fuse sta par sto barbon de merda! Un dì o l'altro l'omo el zoearà, te digo, mi a ghe so stà. A lo go visto! Oh, a speraria tanto, mi. A me go senpre insognà de zoeare, de esare fa un oseeto e de trarme in volta pal sielo, alto, in sima a tuti. Avisa, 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 prestiti. Come che me piasaria? Beh, ma me sa che a tuti ghe piasaria de zoeare. Ah, so un oseo, un oseo, un oseo! Pian pianeo, giovine, no cusì de presa, no cusì de presa! Xe mejo che te spiega un atimo come che funsiona l'aia. E ora, ste pene longhe che te vedi, le se ciama primarie. E... Se pol saver da quando xe che te sè tuto su e ae dei osei? A so uno che tira i oci co se parla de tecnica e natura. Beh, se no te dispiase, voria farte presente che mi so un oseo. Va ben, so tuto mi. Te savarè anca da freschin. Ai! Scoltame, el zolo no xe na roba ciapa e trà là. Insieme mio. Ma na forma de arte, stretamente estetica, poesia del movimento, e la maniera de inparare xe farse la man. Deso, visto che semo cusì alti, scominsiemo co la planata.